ถ้าสมมุติว่าเป็นงัวเป็นควายไปกินหญ้า อาหารของเพิ่นไป เพิ่นก็สิบ่ได้รับกองบุญตรงนี้ เป็นเป็ดเป็นไก่ เพิ่นก็สิกินอาหารของเพิ่นไป เพิ่นก็สิบ่ได้รับกุศลผลบุญตัวนี้ แต่ว่าถามว่าแล้วบุญเฮาเฮ็ดไปไส ก็ยังอยู่คือเก่านั่นล่ะ บุญก็ได้ กองบุญนั่นที่เฮาเฮ็ดไปก็ยัง ถ่าคือเก่า แล้วก็เวลาสมมุติว่าเพิ่นเป็นงัวเป็นควาย เพิ่นเป็นงัวเป็นควายแล้ว เบิดอายุการของงัวของควายไปแล้ว เพิ่นก็สิได้รับบุญของเพิ่นคือเก่า ครับ ขออนุญาตจะเข้าครับ อันผู้ชายเด้อ อันยกบาตรซอยครูบาเพิ่นเด้อ บ่ว่าสิเป็นบาตรเป็นหยัง ยกไปใส่รถ รถคันใดสิไปส่ง ไอ้พระก็ออกมา มาเตรียมเลยนะครับ เพราะว่าก็เทิงบาตร เทิงสิ่งของต่างๆ ไปส่งพระพุทธเจ้าเพิ่นก่อน ไปไส ไปทางไหน ไปยก ไปทางไหน ยกซอยไปเด้อ ไปไสทางไหนเดี๋ยวนี้ จุดบาตรจุดหยัง ทำไม ผู้ชาย ไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวนะคะ รอน้าสาวอีกนะคะ น้องแม่ ถือยากครับ คนที่รองจากแม่นะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งของหลายอย่าง คือจังนายนาวา ถนอมบุตร นางมณฑา ถนอมบุตร ที่ครูบาบอกไปเมื่อกี้นี่ ตายไปแล้วจักเพิ่นสิได้บุญหรือกุศลหรือบ่ ก็อยู่แล้วแต่สถานะ ตามที่พระพุทธองค์เพิ่นตรัสไว้เนาะ แล้วบุญกุศลนั่นเด้ เฮ็ดไปเฮาสิได้บ่ ก็ได้คือกัน ส่วนหนึ่ง หรือว่าเฮาก็ได้รับเต็มๆ คือกัน บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาทำไปนี่ บ่แม่นว่าเฮ็ดบุญไปแล้วเฮาสิบ่ได้บุญเด้ ได้บุญคือกัน ฉะนั้นออกตนญาติโยมเด้อ ถ้ามีโอกาส มีเวลา กับคนขาย ใส่บาตร ใส่บาตรหยาดน้ำ คันบ่มีโอกาส บ่มีเวลาเข้าวัดเข้าวา ก็หาเวลาว่างๆ เวลาลูกเต้าเหล่าหลานหลับแล้วนอนแล้ว ก็สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่เฮือนเจ้าของก็ได้ ก็ดีคือกัน การเฮ็ดบุญนี่มันได้มีหลายวิธีเด้ บ่แม่นว่าสิใส่บาตรอย่างเดียว บ่แม่นใส่บาตรเข้าวัดอย่างเดียว การเฮ็ดบุญ ทำดีเฮาก็ได้บุญแล้ว เข้าวัดเฮาก็ได้คือกัน แต่ว่าถ้าบ่เข้าวัด ครูบาอาจารย์ก็อยู่ยากเด้ บ่มีแนวฉันเนาะ คือจังมาเห็นคู่มื้อนี้ ต่างคนก็ยาก ระเบียบนำงาน ฉะนั้นก็วัดเฮาก็บ่ถิ่ม งานเฮาก็เอา เว้าภาษาบ้านๆ บาตรก็ใส่ เหล้าก็กิน วัดก็เข้า พระเจ้าก็ยก เอามันอยู่นำกัน กลมกล่อมนำกัน มันต้องอยู่นำกันได้ ฉะนั้นก็บ่ต้องไปแยกอิหยังดอก อยู่นำกันของเฮานี่แหละ มื้อนี้ก็ซอยกันเด้อ อันนี้เว้าแทนเจ้าภาพ บ่ได้ว่าเอาหน้า แล้วงานแล้วก็ซอยกันเพิ่นเล่นเต้นเด้อ บ่แม่นตักดาบเด้อ มีโยมถามสวดสี่ทิศหมายถึงว่าหยัง อันนี้ก็บ่กล้าเว้าเลิกกว่านี้ ก็สิเว้าตามที่ฮู้มาเนาะ เพราะว่ามันก็สิเป็นการ ถ้าเฮาเว้าผิด มันก็สิผิดหั้นนะ ก็สิเว้าตามที่ฮู้มา พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาสวดมา คำว่าสวดสี่ทิศนี่เป็นสวดญัตติ เป็นสวดญัตติซื่อๆ นิมนต์เด้อครับเด้อ ก็แล้วๆ ก็นิมนต์เลย ผมย่างกลับก็ได้ นิมนต์เลยครับ นิมนต์เลย สวดสี่ทิศเป็นการสวดญัตติ บอกว่าตามที่สมัยก่อนเนาะ เพิ่นว่าเป็นการขอใช้พื้นที่ตรงนี้ เพื่อที่สิให้คณะสงฆ์นี่ทำสังฆกรรม เพิ่นว่าจังซี่ ปุริมัญจะทิสังราชา ของการสวดสี่ทิศ ก็บ่แม่นว่าสิไปสวดถอดสวดถอนดอก อันนี้บ่แม่น ความหมายของเฮาคือเว้าง่ายๆนะ สวดถอดสวดถอนนี่ก็สิมีคำสวดของเพิ่นอีกต่างหาก บ่เกี่ยวกันกับตัวนี้ มันก็เป็นสิริมงคลดอก ตัวนี้ก็ได้ บ่แม่นบ่ดีเด้ เป็นดี หมายถึงว่าข้าพเจ้า ขอสวดญัตติ ยืมสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะ ครูบาอาจารย์จะได้ทำสังฆกรรม อันนี้คือสวดญัตติปุริมัญจะทิสังราชา อันนี้บ่แม่นว่าสิไปสวด หรือว่าเอาสิ่งบ่ดีบ่งามออกจากพื้นที่แห่งนี้ อันนี้คือบ่แม่น ความหมายคำว่า ที่ว่าสิ่งใดที่มันเป็นอวมงคลหรือว่าบ่ดีในบ้านในเฮือนเฮานี่ แค่พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ข้าเจ้า ผู้ทรงศีล เข้าไปในบ้านในวัดในเฮือน ก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วนะ บ่จำเป็นต้องว่าให้ไปสวดนั่นสวดนี่ดอก คำว่าสวดเป็นคำสาธยายให้เฮาฮู้ซื่อๆดอก เป็นคำสาธยาย แต่ว่าภาษาสมัยก่อนเป็นภาษาแขกเนาะ เป็นภาษาบาลี ก็เลยเพิ่นก็ได้เว้าภาษาบาลี เอาละ พอละ เอาละ เป็นภาษาบาลี บ่แม่นว่าสิ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจั่งเฮาสวดมนต์แปลนั่นล่ะ ก็เป็น คำสาธยายให้เฮาฮู้ซื่อๆนะ คือจั่ง อเสวนาจะพาลานัง ความหมายก็คือว่า อะ ก็คือว่าไม่ อะ คือไม่ เสวนา คือเว้า อเสวนา คือบ่เว้า กับคนพาล บ่ให้คบคนพาล ความหมายของเพิ่นเป็นแนวนี้นะ บ่แม่นว่าสวดแล้ว อู้ จั่งซั้นจั่งซี้ ดีขลัง บ่แม่น อันนี้คือเป็นการสาธยาย แต่ถ้าเฮาเฮ็ดตามที่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ ก็สิเกิดเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของนะ เพราะว่ามันบ่มีไผ บ่มีหยังที่สิมา สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเฮาได้ บ่มีผู้ใดสามารถ หรือว่าครูบาอาจารย์ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็บ่สามารถที่สิมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ใดได้หั้นนะ เพิ่นบอกว่าให้เฮาเฮ็ดเอง ฮู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เพิ่นว่า โอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาใส่ตน สิ่งใดที่มันดีมันงาม ที่เพิ่นตรัสไว้ ความหมายมันเป็นแนวนั้น คือจั่งครูบาพาสวดมนต์ที่ว่าสวดหลายๆบท เป็นหยังคือจั่งสวดหลายแท้ มันก็เป็นความหมาย ความหมายของก็มีหลายอยู่ คือจั่งสัมพุทเธนี่ก็เป็นการว่าสรรเสริญคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ สัมพุทเธ นะโมแปด ก็คือนะโมแปด หมายถึงว่าพระอรหันต์แปดทิศ นะโมแปด อันนี้ความหมายย่อๆ ส่วนอเสวนาก็คือการเป็นมงคลสูตร การกระทำ การเฮ็ดการทำของแต่ละอย่างแต่ละมื้อ อันนั้นมันดีบ่ดี อันนี้ดี อันนี้เป็นมงคลบ่เป็นมงคล ก็สิอยู่ในบทนี้ทั้งหมด ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ แต่ว่าเฮามันต้องสวดเป็นภาษาบาลี ถ้าเป็นสวดภาษาไทยก็ต้องเบิ่งหนังสือ ครูบาก็บ่ได้คือกัน เพราะว่ามันก็ยาวมันหลายเนาะ มันเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า ส่วนยังกิญจิรัตนังอิธะวาหุรังวา หรือว่าก็ง่ายๆคือมงคลสูตร ก็เป็นบทที่พระพุทธเจ้าเพิ่นให้พระสารีบุตร หรือว่าให้พระอานนท์เนาะ สารีบุตร มาพรมน้ำมนต์ช่วงที่ประเทศอินเดียของเพิ่นเกิดโรคระบาด ก็เลยให้พระสารีบุตรมาสวด ปล่อยพรมน้ำมนต์ให้ เพื่อขจัดปัดเป่าโรคาพยาธิทั้งหลาย อันนี้ก็คือบทยังกิญจิ หรือว่ามงคลสูตร อันนี้ก็เป็นบทหนึ่งที่หมายถึงว่า คล้ายๆว่ารักษาโรค โรคห่า โรคอิหยังทำนองนี้ละ ส่วนกรณียเมตตาที่ครูบาพาสวดนี่ก็คือเป็น บทเมตตา ผีปีศาจ หรือว่าสิ่งที่บ่เป็นมงคล เพิ่นได้ยินได้ฟังแล้ว เพิ่นก็สิอนุโมทนาสาธุนำเฮา มนต์ของพระพุทธเจ้าที่เราสวดแต่ละบทนี้ บ่แม่นบทที่ไปเบียดเบียนเด้ บ่ได้เบียดเบียนไผ บ่ได้ข่มเหงไผ คือสรรเสริญนะ เป็นบทที่สรรเสริญ เป็นบทที่สรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า เพิ่นก็เลยน้อมจิตน้อมใจอนุโมทนาสาธุ จากที่เคยเป็นเปรต อสุรกาย หรือว่ายักษ์มารที่จิตใจแข็งกระด้าง เพิ่นก็สิได้จิตใจอ่อนลงมา เพราะว่ารู้จักคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนวิรูปักเข ที่ว่าพาสวดเมตตัง เมตตัง อัปปมาโณพุทโธ อัปปมาโณธัมโม อัปปมาสังโฆ อันนี้ก็คือ ท่อนหัวคือบทวิรูปัก สวดวิรูปักเข ก็เป็นบทที่ว่ากันแมลง กันฟัน กันเขี้ยว กัน สัตว์ที่กัดต่อยมีพิษมีภัย หมายถึงว่า เว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮา กัดกันขี้เข็บแมงงอด หมากัด ควายงัวซน ทำนองนี้ล่ะ อันนี้คือวิรูปักเข ส่วนท่อนท้ายว่า อัปปมาโณพุทโธ อัปปมาโณธัมโม อัปปมาโณสังโฆ หมายถึงว่าสาธยายมนต์ของพระพุทธเจ้า ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ คำว่าอัปปมาโน อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า บ่มีที่สิ้นสุด บ่มีประมาณ หาประมาณมิได้ อันนี้คือเป็นความหมายของย่อๆ ที่ ที่สวดกัน ส่วนที่อัตถิโลเก อันนี้ก็เป็นบทสวดของมนต์ของพระพุทธเจ้า ที่สมัยเพิ่นอุบัติเป็นพญานกขุ่ม เป็นพญานกขุ่ม ตอนนั้นเพิ่นเกิดเป็นลูกนกขุ่ม ไฟป่าไหม้ป่ามา เพิ่นก็เลย ข้าพเจ้ายังเป็นลูกนกขุ่มอ่อนอยู่ ขนปีกก็บ่ทันได้ป่ง ขาก็ยังบ่ทันได้แข็ง แล่นก็บ่ได้ บินก็บ่ได้ สมัยนั้นพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นยังเป็นลูกนกขุ่ม เพิ่นก็ได้อธิษฐานจิตตรงนี้ แล้วเพิ่นก็เลยได้เป็นบทว่า อัตถิโลเก สีละคุโณ สัจจัง โสเจยยะนุททะยา อันนี้ก็คือว่า ปีกข้าพเจ้าก็ยังบ่มีขน บินก็บ่ได้ ขาก็ยังแล่นบ่ได้ เพราะว่ายังบ่ทันได้แข็งแรง ก็ไฟป่าก็เลยบ่ได้ไหม้เพิ่น บ่ได้ไหม้ตรงนั้น ก็เลยภาษาบ้านเฮาก็เลยเอา เว้าว่า เอามาสวดกันไฟไหม้ กันไฟไหม้ กันอุทกภัย คืออัคคีภัยเนาะ อัคคีภัยคือไฟ กันตรงนี้หั้นนะ บทอัตถิโลเก ส่วนวิปัสสิสสะนี่ก็ พระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า โอ้ หลายหลายพระองค์ ครูบาจำบ่ได้ ส่วนวิปัสสิสสะนี่ก็ได้ ก็หลาย เป็นบทมงคลสูงสุดคือกัน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ ที่องค์พระสารีบุตร พระมหาเถระเจ้า เพิ่นได้บัญญัติเป็นพระธรรมวินัย เป็นสิกขาบทไว้ในบทวิปัสสิสสะ ส่วนยะโตหัง ภะคินิ อะริยายะ เป็นคาถาขององคุลิมาล ครูบาเห็นว่าเฮือนนี้เพิ่นก็ยังเป็นหนุ่มอยู่หั้นนะ ยังเป็นหนุ่มอยู่ ยังบ่ทันได้เลยวัยที่สิเบิดลูก เว้าง่ายๆ ภาษาบ้านเฮา เพิ่นยังมีลูกได้อยู่หั้นนะ ครูบาก็เลยสวดบทนี้ให้ เพราะว่าเป็นบทคาถาของ องคุลิมาล พระอรหันต์เจ้า ผู้ใดได้ยินได้ฟังบทสวดนี้แล้ว คลอดลูกก็สิง่าย เพิ่นว่า เพิ่นว่าคลอดลูกง่าย เป็นบทของพระอรหันต์ พระองคุลิมาล ส่วนยันทุนนิมิตตัง อ้อ ข้ามไปโพชฌังโค โพชฌังโคนี่ก็คือเป็นบท โรคภัยไข้เจ็บ ป้องกันโรค โรคที่เฮาเป็นไข้นี่ล่ะ ไข้หวัดใหญ่ ไข้สารพัดไข้นี่ล่ะ คำว่าไข้โรคานี่ล่ะ พระภิกษุสงฆ์ส่วนมากเพิ่นสิสวดให้กัน ถ้าสวดให้เจ้าของก็เพิ่นก็สิว่าเม เม ภะวะตุเม โส ตถิเม เพิ่นสิว่าจังซี่ ถ้าสวดให้เจ้าของ ถ้าสวดให้ผู้อื่นคนรอบข้างก็ โสตถิเต โสตถิเต ตอเต่าเตเต เพิ่นสิว่าจังซี่ ส่วนยันทุนนิมิตตังก็เป็นบทสวดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าคือกัน ว่า วินาสะเมนตุ ก็คือบ่มีโรค บ่มีภัย หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ก็คือสิหายไป คำว่าวินาสะเมนตุ คันสิเว้าไปก็ โอ้ หลายอยู่ ก็ขอเว้าส่ำนี้นะ ส่วนทุกขัปปัตตา เป็นบทอัญเชิญรุกขเทวดา มาอนุโมทนาสาธุบุญน ำ พอเพิ่นอนุโมทนาสาธุบุญนำเฮาแล้ว ก็เชิญเพิ่นกลับไป ภะยัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อะระหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส ก็คือเชิญท่านเทวดากลับภพภูมิของท่าน อันนี้ก็คือเป็นบทสรุปที่เชิญท่านเทวดาหลังจากที่เพิ่นมาอนุโมทนาสาธุบุญนำเฮาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นมงคลที่บ้านเฮาสวดกัน ว่าง่ายๆ คือจังว่าอัญเชิญพระปริตรที่เฮาว่านี่ล่ะ พระปริตรนี่ล่ะ ความหมายเนาะ ส่วนสวดสี่ทิศนี่ก็ครูบาก็บ่อยากบอกไปหลาย เพราะว่าก็บ่ฮู้จริงนะ ฮู้บ่จริง แต่ว่าฮู้แต่ว่าเป็นการสวดญัตติ เป็นสวดญัตติในพื้นที่ ขอให้ ขอสงฆ์ ขออนุญาตสงฆ์แก่ปัจจเปนดิน เพื่อที่จะทำสังฆกรรมในจุดตรงนี้ ในพื้นที่แห่งนี้ หลังจากสวดแล้ว เพิ่นก็สิได้สวดขึ้นญัตติคือกันเด้ สวดขึ้นญัตติ แต่ว่าก็ต้อง โอ้ ใช้เวลาโดน ใช้เวลายาวอยู่ อันนี้ตัวครูบาอาตมาภาพเองก็บ่มีความรู้ลึกซึ้งปานนั้น ก็ยังอ่อนด้อยปัญญาอยู่ ยังเป็นพระปุถุชนอยู่ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆ นะ ยังเป็นพระเสขะ พระเสขะ จำต้องศึกษาเล่าเรียนต่อไป บ่แม่นพระอเสขะ พระอเสขะก็คือเป็นพระที่เพิ่นบรรลุธรรมแล้ว เป็นพระอรหันต์แล้ว เพิ่นจะบ่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย คือจั่งเฮาเห็น อ่ะ ก็สมมาพาควรเนาะ ก็บ่ พอเป็นผู้ได้รู้ได้ฟัง อันใดดีก็เอาไปใช้ อันใดบ่ดีก็บ่เป็นหยัง ก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้ อ่ะ เจริญพร สาธุค่ะ สาธุ สาธุ ครูบาที่ให้ความรู้นะคะ สาธุ